Maria Vergine, Flora. Insoma, te iera a radicèe su pal Mostacin a Maser. Sì, tesoro. Eco, eco, dopo te si tornada zo, eh? Ma co son partìa, son ndata zo par de là, pa Val Cavasia. Invece de tornar casa. Sì, stela. Son ndata zo pa Val Cavasia, ho traversà a Cavaso Mare. Ghe n'è na strada che se ciama cusì, a Cavaso Mare, eco. E dove sito ndata, ora? Son rivata a un certo punto che gera na rete alta 3 metri, na rete longa. Tuta recintata. Buto l'ocio dentro, l'erba alta cusita. I posti a ndar, te capìo? Va, va, i posti recintai parché nesuni li varda, no ghe dà gnanca acua, co l'erba alta. No ghe sta drio. Bisogna starghe drio ai campi, se no i va, se sa. E ora ho trovà un buseto. Anca. E son ndata dentro a vedar, no? A vedar sto posto, insoma. Qualche radicea, eco, se ga vuto far, eco. Ma ghe gera scrito gnente fora, pericolo, gnente? De fora. Su a rete. El Sgulf. El? El Sgulf Club. Sì, da che banda xe? Ghe n'è, meti che ghe n'è el Golf Club de Asol. E sarà stata quela. Quel. Sarà stata quela. Ma che posto xe? Parché mi te digo che in sto posto, fame na carità, pericoloso, bea. Ma sito gnanca mata, i ga meso a rete par quea, parché l'è pericoloso? Pericoloso, buse! Dentro el Golf Club. Sì, ghe n'è buse dapartuto. I bateva dentro co un calcagno, te te fa mal na gamba. Pa fortuna che el geometra ghe ga meso na bandiereta pa segnalarle. E vitu, vitu, vitu che l'è pericoloso. Maria Vergine, i ga fato ben meter la bandiereta. Se sa, tesoro, e ora mi avee su i scarpon Vibram de me marìo che a fato a guera. Pora anema. Eco, e ora? E ho ciapà, ho cavà na bandiereta, ghe ho dato quatro slatoae col piè, e ghe ho meso un saso che l'ho incalcà. Atu sarà su na busa del Golf Club de Asol? Una! Ho fato el giro, mi bea. Maria Vergine, ma sito gnanca mata? Sì. E come ea ndata a finir? Co ghe ho portà e bandierete al geometra. E el me a vardà co do oci cusita. Magari no l'avea gnanca boca par ringrasiarte. Maria Vergine, varda cosa che la ga fato, asasinà el Golf Club de Asol. Ma te, però ghe ho querte e buse, benedeta, no se se fa pi mal. Se fa pi mal, sì. Lì el pericolo.